Tijni' okokel qotzqila' kye itz'b'alil aj k'onti'l nkyejatz kanet tuj te abecedario español, te tzjan ale'x itz'b'alil aj tetz te yol B'a'aj. Atqet te tb'ey itz'b'alil b'e, tzan tqet tz'ib'let te yol b'aq, o qa te yol b'ey. Atqet te jun itz'b'alil tb'in ch'e, tzan tqet tz'ib'let te yol ch'ala'. Ax atqet te jun itz'b'alil tetz tb'in k'a, tzan tqet tz'ib'let te yol k'ay. Ax atqet te jun itz'b'alil tb'in kyi, tzan tqet tz'ib'let te yol kyaq. Ax atqet te jun itz'b'alil tb'in ky'i, tzan tqet tz'ib'let te yol ky'im. Ax atqet te itz'b'alil q'u, tzan tqet tz'ib'let te yol q'oq'. Ax at jun itz'b'alil aj tetz te yol B'a'aj, tetz tb'in t'e, tzan tqet tz'ib'let te yol t'oq, o qa te yol b'ulu'. Ax atqet te jun itz'b'alil tb'in txe, tzan tqet tz'ib'let te yol txa'x. Ax atqet te itz'b'alil tx'e, tzan tqet tz'ib'let te yol tx'am. Ax atqet te itz'b'alil aj tetz te yol B'a'aj tb'in tze, tzan tqet tz'ib'let te yol tzaj. Ax atqet te itz'b'alil tz'e, tzan tqet tz'ib'let te yol tz'utz'. Ax atqet te itz'b'alil tb'in xi, xi. Yajik atqet te jun itz'b'alil te tzjan tb'in xlik'. Te tzjan n'oken tzan tqet qtz'ib'a tajsik jun yol, tzan tb'antik txik qq'uma' tuky'i'l jun tumelil tb'anil te yol. A kye itz'b'alil ntzani, aj n'oken tzan te k'ulb'il yol twitz B'a'aj, b'ix k'onti'l njatz kanet tuj te aj itz'b'alil aj abecedario español. Te aj itz'b'alil ntzani, te tzjan oqet k'ulu' tzan kye tzjan qchman oqtxi', b'ix okaj tz'ib'a' tuj jun u'j, aj ja' k'onti'l ab'l b'a'n tzan tjaw ch'expun te tetz. Astilji aj aq'ij n'ex qik'u te tetz, tzan tel qniky' alkyex kye ak'a'j itz'b'alil aj okyeqet tz'ib'a' tzan kye tzjan qchman oqtxi'.